Welcome to PHC Phomching. Enika jaga jaga sob te visit kurina birai ase de. So etu la weakness kot kot jaga te ki ki hoise koile etu la problem sob dikhibo pari ase yate. Hi, hi. Morning, good morning. Kini manu jokhom paina ase? Yate. Doctor nai? Oh my God. Koi doctor to kote ase? Doctor to Guwahati. De, logo ane bi, mic ane. So, ekini jokhom pai ase tai, no? School pura graduation kurse. Yuna jokhom pai ase. Hoile bi tate, etia tak doctor nai. Doctor to Guwahati te attach kurina thaki ase. So guys, viewers khan, ami khan opor te etu pongjai di ase, see. Aro yate jokhom pai kena ase, manu, patient khan enika ahi thake. Hi, hi, hi. Thank you, nice to meet you. Hoile bi see, yate doctor nai koi ase. Etu karne sob bosti manu khan bimar hua khan bi hospital tu etia ami khan ke dikhai dia nisina enika jaga ekta ase. Hoile bi sob manu dukh pai kena he enika phasi ase. Yate kun kam kuri ase, etu manu khan tu yate napohcha karne ami khan opor te with Hornbill TV, etia Hornbill TV khan bi moikhan ek jaga jaga te pongji jai time te enika la dukh jaga te chapai jai ase de koina etu janai di ase. Nai, aru doctor tu Guwahati pora attachment kuri kena bishi sal pora yate eneka thaki ase. Itu ase reality, ground reality, itu Phomching town laga itu bacha. Iman itu student ekta jokhom pai kena ahise, sabi, etia doctor laga present nai, doctor tu Guwahati pora attachment hoi kena choli ase. Kiman ekta shameful thing. Doctor bi nai, nurse bi nai. Nagaland laga hospital ground reality ase. Phomching village aru nearby Phomching town laga kuntu one and only CHC ase. Bacha keneka condition te ase, yate nurse bi nai, doctor bi nai. To keneka yate laga public tu, keneka yate laga citizen tu treatment pabo? Ek big question, Health Ministry aru yate laga director khan, joint director khan, yate higher authority kiman ase? Building sabi, bed sabi, sob ase, khali ekta watchman thakise. So, sir, moikhan hudi sabo, yate doctor kiman din pora nai? Joa sal pora doctor nai. To nurse bi ase ne nai? Ma'am, nurse ekhan duijon ase. Duijon ase, aji ase ne nai etia? Etia nai. To takhan kot ase? Takhan kunba Mon te ase, kunba bosti te ase. Hoi. Etu takhan duty hisab te duty kore. Duty to rotation hisab te kore, moikhan buji paise. To etia ekta jokhom pai kena ahise. First aid hole bi, preliminary treatment dibole bi yate ki system ase? Eku nai. Mane, nurse khan nai. So guys, the problem we are facing right now, so, dawai to kote pabo? Dawai khan ase na yate? Dawai eku napabo yate. Yate napabo. Eta afsos laga kotha, aiya, bishi parents khan kunuba hudi sabo, apuni to parents ase niki tai laga? Guardian ase? Nai, nai, nai. Guardian tu kot ase? Moi guardian ke bisaribo. Mati de. Koi yate sabo, kote lagise? Ei tokot lagise na, kot jagat lagise na jane. Hoi jabo, hoi jabo, hoi jabo. Mon de jabo de, ambulance matise na, nakandibi na. Dawai moi ko main ase. Etu tu moikhan ki dukh ase, aru ba, etu remote area ase, aru border area ekta ase. Hospital ni tate ekta ase. Etu tu sub division Phomching la ase, Phomching town ase. Tate 12 villages ase, hoile bi doctor nai, tate Phomching town. Etia tate iman bia. Aji laga date sabi. Dekha bole bi, etu khan bishi afsos lagi ase, sabi, maybe tak. Hoi, hoi jabo, etia. Ahi kena pahunchise. Gari ke kotha kurise? Etu ase sabi, common public. See, the problem we are facing right now. See. How they are facing trouble. Etu kobole speech nai. Ekta manu enika problem face korise. Public khan kiman dukh ase. Ama ase na? Etia moikhan taila pura kiba koi ase. To ama ke etu time te kotha hudibole to moikhan disturb kuribole nai, hole bi etia ama laga dukh sabi. Government of Nagaland. Iman din tak eneka public khan, doctor khan eneka Maida, maida, mai baida. So, etia upai nai, yate nurse bi nai, doctor bi nai, patient hospital ase, ko pra hi ini pongja la ase. Hoile bi etia kon bi nai, yate ko pra, etia uncle pra hi tai sai di ase bacha ke. Etia by chance main heavy problem hoise koile, Mon town te jai jabo lagibo. Yate bishi hospital ekta thaki na, public khan kiman dukh pai ase. Etu kon laga, to whom we gonna blame for this? Etu moikhan civil society khan etia tu voice raise kura time hoise de, enika hi thakise koile moikhan ketia bi age de najabo. Nichu laga dukh at least etu kobole para manu hobo lage. See, yate doctor ekta bi nai, nurse yate nai. Kun fight kuribo etu karne, kun improve kuribo? Second kam ase koise, doctor khan ke manu khan bhogwan bhabe. Eneka jagate doctor khan ke manu khan ki bhabibo? Bhogwan ase na shaitan ase? To bishi dangor question ase, bishi dangor condition yate Ambulance ahibo etia. Ambulance ahibo. Etia tate bacha tu bhat khai kene tate school jabo karne jaisile, eneka accident hoise karne report huna pora moi tate pohonchi ase. To amikhan, moi to public ase, eku kora manu nohoi, eku kowa manu nohoi, moi to hajira kora manu ase. To tate doctor khan nai, tate eku facility nai. Moi keneka bacha ke treatment lagabo? To moi to ki keneka doctor bi nai tate. Etu bacha laga treatment moi keneka Mon te loi jabole bi gari sari nai, keneka loi jale hobo? Etu he ase mor dukh. Apuni khan yate ki kore? Kheti he kori kene khai ase? Hoi, hoi, hoi. Hajira jai ase? Hoi, hoi, hoi. To etia to doctor bi ek saal pora nai. Etia bacha ki hoise etu apuni ke janibole bi nurse tak bi continuous nahe koi ase. To apuni eneka jagate ki appeal koribo? Manu khan ke ki korile bhal hobo? Government ke ki kobo? Government ke ki kobo? Tate doctor nurse khan tate ekdom thakile to taikhan pora olop upai ekta kori thaka. Tate doctor nai, nurse nai tate. Ami aru logote public sodai eneka accident hole by chance etia achanak dekhibo hole amikhan keneka risk lobo? Tate doctor paile, nurse paile ekdom hobo thaka. To public amikhan to sodai eneka to hoi thake, sodai Phomching te. Tate medical department nathaka pora amikhan upai nai. Eneka public to jokhom paile bi, bemar hole bi amikhan sodai eneka dukh pai, eneka dukh pai na, amikhan to eneka hoi ase. Hoi. Hoi, common public ase, tai laga baba ase, kheti aru hajira kori kene soli ase. Aji etia bi moi tai laga gaw sule, tai laga gaw kapi ase. Ekta bacha etia school pora jai thaka time te accident hoi kene yate pohonchise. Sabi, etu ase pathetic condition, Phomching town CHC laga. Naam te CHC ase, PHC pora convert hoi kene CHC hoise, building ase, sob ase, but yate main ki thakibo lage? Doctor nai. Peon ase aru chowkidar ase. Peon aru chowkidar pora Nagaland te hospital solibole ase koile iman iman doctor khan ke tonkha di kene kile rakhi ase? Kile etu higher authority pora bar bar Ambulance ke rukhi ase, ambulance ke rukhi ase, Mon pora ahibole ase koi ase. So patient tu etu ase. Kinia hoise uba? To tai la do problem do. Pakka ta le tera hoja. Acha, bhanga bhangi de eku nai koi ase. Itia tate sir bi log paise. Sir, apni etu Hornbill TV khan aina ase, ta khan logor te ekbar kotha korile bhal asile, ta khan bi tate ase. Nurse to nathakise koile to apuni hole bi thakibo to lage. Hoi, hoi, thake. Aru nurse to nathaki kene to khali compounder uporte saribo, eneka bi nohoi. Hoi, hoi, hoi. To doctor nai, compounder nai, nurse nai, etu to hospital keneka solibo na, sir? Nurse bi, doctor bi etia tak nai to, attach kuri kena ase. Attach to Guwahati to 700 kilometer ase, hoi. Phomching to kot ase apuni bi jane, to phone pora to, WhatsApp pora treatment to hobole nohoi. To apuni khan etu janaise na jana nai opor authority ke? Hello. So guys, etia viewers khan kiman ase, age la incident pura ami khan opor te dikhai di ase. Etu tu uncle ase, cobras ase. So uncle, etu eku hardi sardi bhanga la tu etia tu dikhibo para nai tu na. School para girise koi ase, opor para na. Chokra bacha khan tu enia thake na, bade moikhan bi enia thaka la ase, slip hoina girise koi ase. Hospital ase koina, bhabna koina yate pongja asile, yate first aid bi nai, doctor bi nai. Nurse khan bi nai, enia la jaga te pongji ja ami khan jani ase. Hornbill TV on the spot ground report directly news te pongji jabole ase etu karne. Etia obosta etu hospital to Mon de hi loi jabole jaga te hoi jaise. To Mon aru Phomching to kiman distance ase ami khan bi jani ase. By chance pra ekdam serious condition te ekta hoise koile, etu ki situation, ki halat te pongjibole thaka hoi na, etu higher authority khan te etu moikhan appeal kuri di ase, aru public la voice out kura toh pura video clip te one after another. Etia vlog te yate pongji ase, Hornbill TV la news te saise koile, etu la sob toh grievances, etu la dukh toh ami khan opor te pongjai di ase, mane etu bi janai di ase. Etia bishi bikhai ase koile hoi jabo, etia hospital te jai jabo bhal hobo. Etu nang tham buja, acha hospital la bai buji tam cho, cho. Etu ni bhal hoi jabo. Aro yate sir khan bi pongji na ase, ini apni la bimar to aji jokham pa to, dusra time te jokham paile ki hobo thaka sir khan bi ase. Aro na pongja thakise koile, Hornbill TV laga department khan ase, moikhan eki logot te jaina bhal hobo de. Kot kot te bikhai ase? Yate hat te bi bikhai ase? Oh, yate bi lagise na, koi, cameraman, yate olop ahi. Yate bikhai ase na? Koi. Yate na? Aro yate bi bikhai ase. Aro thing te bi lagise? Thing te bi lagise? Eku nohoi, eku nohoi, bhal hoi jabo. Etia uncle bi saise. To tai koise, hardi to bhanga nai koi ase, eku nohoi na. Chokra khan to ena bi giri to, kitiaba to, bacha time to moi bi besi jokham pai na manu ase dei, gao de na. Pura chamra ja khan bisi ase, gas upor para bi tin bar char bar girisu to. Moi to na, apni to khor pai girise kobo na, moi to gas upor para bi girise, eni bhal hoi jabo. De, etia gari ahibo, gari ke loi jai dibo, dawai pora dibo, napongja, napongja, moikhan eki logot te sabo. De, naam to ki rakhisile? Ha? Angam. Tai la naam to brother Angam ase. Class kiman? 6. Class 6 na? Class 6 ase. Tai la naam to Angam ase, aro class 6 student ekta ase koina etu bi janai di ase. Anyway, bhal hoi jabo. Etia gari pongji ase koi ase. Ambulance bi mata asile. Hoile bi ambulance etu Mon para yate pongjibole to distance ase. Aro by in case moikhan etia internal la to moikhan sabole doctor khan nathaka para to etu janibo napare. Etu karne to personal gari sir ekta ahi kena tai la gari ke loi jabo koi ase, tate pongjai dibo, aru tai bhal hua to moikhan hi dikhibo koina etu bi janai di ase. Etia Konyak area jaga te Hornbill TV para lead kurina moikhan cover up kurina pura jaga te birai ase. Ami la dukh institution khan enika jaga te staff na pongja, moikhan la dukh to uthai dibole moikhan la right ase, public voice raise kuribi better future karne. Aru dukh to nijor la dukh to nije koa nai koile to kun ba bi najanibo de koina etu janai di ase. So, etia jokham pa manu to loi jai ase. Etia uthai dibi. Personal gari de etu loi jai di ase. Actually, it's a duty of hospital. It's a duty of hospital. Ambulance ekta de hobo lage. But we don't have any other option. Etia Mon te pongjibole hoi jabo. Ei, achu chika ma mai la ye pai. Moi laga ami khan Hornbill TV la side. Yes. Na tai bacha ke ni medicine khan ki ki khan na para ta modot kuribole try kuri di ase, to beya na bhabi etu loi loi kena thakibi de. De, tai ke ki ki, hoi, hoi. Tai ke ki juice juice khan na. Dibi de. Thank you, thank you. Baba etu ase. Oh, tai la baba ase na? Chutu baba. Chalo. Hornbill TV khan la side pra olop donate kuri dia dikhai di ase. Bacha laga etu situation dikhi na. Etia toh tai Mon hospital te loi jabole jaga te hoi jai ase. Because there is no staff in this very hospital. The problem dangor ekta moikhan face kurise. Eneka birai ja majot te. Ahibole din te. Bhal din ahibole hope kuri ase. Higher authority khan action loi kena. Mane staff khan yate sob pongjai di kena. Bishi moikhan aji media khan pongji na yate log pa pra hi moikhan dikhai ase. Bishi din bimar manu life bi jai na thakibole hope kuri ase. Kile koile spot toh osor te nai. Serious manu na. So etu bhabna koile toh bishi mon dukh ase. Here with president of Phomching Student Union. Etia Phomching town laga ase na. Tai ke log pai ase. So apni situation toh, etu khan la situation toh hodai face kurina thakibo. Aji media log pa pra moikhan log pa ase. Moikhan dikhai hisab te toh. Spot te staff khan nathaka. Etu opor te apni ki awaz uthai dibole mon ase? Higher authority logot te ki request kuribole mon ase? Moi Nagaland government laga etu health minister, Lalip Tuina kiman, especially aru Mon laga CMO khan ke request kuribole mon hua toh, tate moikhan ena dukh pai ase. Joa san prai 1 years hoise, tate doctor na thaki na. Poila toh PHC thakise, ekta doctor thakise. Aru etia toh CHC ase. CHC ke toh doctor toh duita bi thakibo thaka. Hoile bi etia toh doctor nai nai. Ekta thaka tak bi attach kurina Guwahati ke doctor Chanjai Konyak manu ase, tai Guwahati pra kuri ase. Toh Guwahati pra tai treatment toh kinda loi ase moikhan najane. Ajikali online system ase koina loi ase naki? Manu physical te tu ena tu lobo na paribo. Even tu tate aji doctor bi nai, even nurse nai. Tate peon, chowkidar, takhan para run kurina hospital ba action par hoina ena run kuri ase. To please pra minister, chief minister aro health minister khan pra moikhan de ji hoile bi this year do takhan upgrade kura laga hospital ke do doctor do pongjaile bhal aro sufficient takhan duty tu kurile bhal. Koina request kura ekta Nagaland government, chief minister aru health minister aru Mon CMO aru Phomching la CMO change karne ahibole khan ke etu request kotha etu janai dia ase. Thank you so much. Thank you. Moi etia hunibole pari ase yate crowd khan pura public khan etu dukh jaga te jama kurina moikhan eneka time jai di ase. Bishi morom situation ekta face kura ami khan opor te etu bi pongjai di ase. Etu vlog te moikhan learn kuri thaka toh, this is not the only place. Alag alag jaga te eneka face kura thakibo. Voice out kuribi. Voice out for better future, inia koi kena alag alag jaga te Konyak area te etia ase, entire eastern te birabo koi ase. So moikhan dukh jaga tu voice out kurishe koile, media ke voice out kurishe koile, direct connect koribo aro moikhan laga higher authority khan para action loishe koile, moikhan sob karne blessing karne hobole ase koina etu janai di ase. Video khan kiman banai jai ase, etu kun la against bi nai, hoile bi moikhan la grievances, problem ami khan opor te pongjai di ase, aro etu ke bhal stepping lobole koshis kurishe koile to bhal hobo koina etu bi janai di ase.